Iya. Itu tidak bisa tinggal di rumah. Tapi sehat-sehat ji ki ya, Nek? Iya. Anu, kasihan Nek, kalau tinggal ke bawah. Sakit. Sakit. Yang Jepang mati. Ini luar itu, yang dalam. Kalau yang ini yang kita bawa, punya ta atau punyanya orang? Punyanya teman. Oh, jadi bagaimana caranya kalau ndak laku, Kek? Tidak apa-apa ji. Ya? Tidak apa-apa. Tidak, kalau anunya, Pak, masalah bayarannya? Tidak, kita bilang tidak laku. Ini menjual dari jam berapa ki, Kek? Jam 8 keluar. Jam 8 sampai jam berapa itu, Kek? Biasa tidak tentu. Ya? Biasa tidak tentu, kadang-kadang jam 2, jam 3, atau jam... Paling jauh biasa sampai di mana ki menjual, Kek? Di anu, jadi. Ya? Pasar Daya. Iye. Oh, kalau sampai di Sentral ndak pernah ya, Kek? Tidak. Ya, dari anu ji, main baik. Jadi jalan ki itu dari rumah ke Daya? Jalan. Jalan kaki? Oke, ini ada rezeki ta dari PB Peda Harapan 500.000, Kek. Hitung ki dulu, Kek. Hitung ki. Buka ki isinya. Ini 500 ya. Lumayan. Lau ka mana ka penuh banyak. Lumayan. Ya, ini aja. 500 itu, Nek, untuk... Iya. 4 bulan ini dikasih. Jadi itu saya tidak bisa tinggal di rumah. Kalau jam 12 pulang ma. Sehat-sehat ki, Nek, di. Iya. Ini anakku rumahnya, menumpang ja di sini. Iya. Rumah. Hitung ki dulu itu uang ta, Nek, 500 itu. Hitung ki. Hitung dulu. Baik, ini. Iya.